Cómo ye Aragón agora? O territorio d'Aragón ye formau por os territorios de Uesca, Zaragoza e Teruel, e fa parti d'o Estau espanyol, que ocupa a mas gran parti d'a Peninsula Iberica. A suya capital ye Zaragoza, que ye a localidat aragonesa con mas habitadors, paso de 660.000. Os habitadors de tot o territorio aragonés fan un total de bell 1.300.000, por o que podemos decir que a mitat d'ells se troba nomás en una ciudat, en a capital. Iste dato ye important, pues Aragón ye un d'os territorios d'o Estau espanyol an que bi ha mas lugars e lugarons albandonaus, en buena mida porque os aragoneses se'n son ius a vivir t'as ciudatz. Ent'o norte, Aragón fa muga con Francia, ent'o sur, con Castiella-La Mancha e Comunidat Valenciana, enta l'este, con a Comunidat Valenciana e con Catalunya, enta l'ueste, con Navarra, A Riocha, Castiella-Lión e Castiella-La Mancha. Fueras de Francia, que ye un atro estau, toda la resta de territorios con os que fa muga Aragón son tamién comunidatz autonomas d'o Estau espanyol.